నేండు ఇచ్చొర్ సోబత జగ్నె పుంగర్ దిసాంత ఇత్తెకె ఇద్ ఉంది మావ పుత్ల. వడిద పరాన్ తొడిత చెత్త. ఇదు మన్వల్ ఆయొ, మన్వల్ వేరిన్ మావ. మాక్ పుట్నెకెన్ మర్నతె మొదొలె లిహి కీసిన్ మంత. పుట్తొ మాయ్నన్ సాయ్వల్ తప్పొ, సాతొ మాయ్నన్ తె పుట్వలె తప్పొ. బగవంతల్ జన్మగి సీంత, గోస కీంత, మల్ల వొయ్వలె అదె, లిహి కీత బ్రహ్మ రాత మందర్కి. బతల్ మందర్. బ్రహ్మ రాతన తె ఇచ్చొర్ వెలె లిహి కియొర్, పిస్వల్, సాయ్వల్, సంసార్. బాకి తంగవ్ తె మావంగ్ బుద్దినంగ్ ఆందుంగ్ కామ్కు. సమ్ది బగవంతల్ ఇ తె బహను, ఉంది యే విచార్, అవ్ సమ్దొ మావంగె. సమ్దొ బగవంతనంగ్ ఆయొ, మావంగ్ బుద్దినంగ్ కామ్ కాందు. కల్లె కామ్ కొయ్, బవొయ్ బవొయ్, అవ్ కామ్ మా బుద్దిత. నేండు బగవంతల్ కవుగి సీంత, అడుగిర్ సీంత, సమ్దొ తాన్ గన్ మంత. నేండ్ మరడ్ కరికిసి కామ్ కీవల్ మరడ్. నేండ్ బచ్చొ సోబత లాక్న, లాకొ లాక్న పరాన్ సొడిత. మంజె బచ్చుర బక్తలిర్ మంజిగిరె అ టేమున్ కామ్ సీమకి. ఇత్తెకె కైదల్ కైదల్ నిష్టె మాతొర్. మంజె బచ్చొర్ కల కల. నేండ్ టైమును లిహి కీత బ్రహ్మ రాత బెరె బరొబర్ వోన బగ యెవ్సి మంత అగడ్కె మత్తెకె వోన చుక్కొయె. అని అగర్సె వోన ఉండె 100 వర్స పిస్వల్ మత్త పరాన్ బచ్చొర్ సోబతె. జగ్నె పుంగడున్ పుంగర్ దాత్మ జగ్నె కాండి. బచ్చొర్ కల కల ఆయన నేండు. యేతు కీతెకెనె పెట్టిమెన్ యేర్ ఆంత. అసల్ గిరి నమ్ముర్ ఈని సొట్తొర్ ఇంజెరె ఇత్తెకె. పేన్దర్ రోన్ సొత్తొర్ ఇత్తెకె నమ్ముర్. నాలుర్ సీవిర్ బక్తలిర్ మంజిగి నేండు కాపాడ మకి. నేండు పేందున్ ఇన్వల్ ఆయొ. నేండు మాయ్నల్ మంతొ తె కరె మాతొర్ వోర్ చొకొడ్ కీమడ్ అందు. ఉంది ఇన్వల్ ఆయొ. నీ తూర్తదెన్ బెరె పెర వాయొ, ఉడుప వాయొ. ఇంజెర్ ఇంతెరె. అద్దాతె పరాన్, ఉంది జోక తూర్తెకె, ఉంది జోక సొత్తెకె, మాకున్ మల్ల సాప్డె మాయొ. బతి నేండు మంతెర్ కరె మాతు మానెలి జరసి తిర్ ఇచ్చుర్ తె సెలె ఇచ్చుర్ పేందున్ దయ కీవ. 33 కోటి కోయ పేన్క్ అద్నేటి బేకె ఆసి మందనుంగ్ ఇత్తెకె. మాయ్నల్ కెయ్తెకె పేన్ వాయర్కి, మాయ్నల్ కెయ సొంజి పేన్ బగ వాయర్. నేండు అచ్చొ వెలెటి బక్తల్ మంజిగిరె పరాంత పరాన్ సొత్త, లాక్న పరాన్ సొత్త. బచ్చొర్ కల కల ఆయన. నేండు మాయ్న నిందన కి, పేందు నిందన, బో నిందన. నేండు బెరె, ఈనె బయ్డ గురు, గురునొర్ ఇత్తెకె వోర్ గి బక్తలె, బక్తనొరె కాండి. సెలె బతి నా కాండిన బహన్ మంతయో. బ్రహ్మ రాత లిహి కీసి సూడుస్క ఇంజెర్ ఇంతొ. ఇత్తెకె బతల్ ఆత. బగయ్ జంత్రిత సొంజి మందనుర్. ఇంగె సూడు సా ఇంకె కొని జాగ బహన్ మంత ఇత్తెకె. బక్తలిర్ పేన్ వాలె బక్తలి ఇత్తెకె. పేన్ వాలె బక్తలి ఇత్తెకె సమ్దొయ్ కరె మాంత బతి ఉంది సాయ్వడున్ వెహొర్. బారి ఇత్తెకె సాయ్వడున్ వెహ్తెకె అద్ తప్ప ఆంత కి. సమ్దొయ్ దిసాంత సమ్దొ కరె మాంత బతి సాయ్వడున్ వెహొర్ బోరె. వెహ్తెకె అరె నా పిస్వలె మత్త బోర్ బక్తల్ వెహ్నెకె నాక్ సాయ్వల్ వాత ఇంజెర్ ఇంతెర్ అదెన్ సాటి. సాయ్వడున్ బక్తల్ అసలె వెహొర్. ఉంది కాపాడ పరనుర్. బతి సాయ్వడున్ వెహొర్. ఇంగె బతన్ బతన్ సూడుస్తెకె అగ బతల్ పెసిత, వోన మర్న పెసిత. మంజె ఉంది జంత్రితగ. సెలె బతి టేమున్ 12 బజె ఇద్ ఫిక్స్ టేమున్ వేరు. మావ్ కోక్సి బెరె సాయ్వల్ మంత. అబ్బబ్బబ్బ, అచ్చొ దార్కారి మా బద్ గటల్ వాయర్, బద్ కెడతల్ వాయర్ నా కాండిన్ కొక్క. నన్ గి సూడాంతొన్ కి, ఇంజెర్ ఇత్తొ బెరె వోర్ గురు. బహన్ వాంతని బహన్ కోక్కంత, ఇంజెర్ ఇంతొ. అద్ గిర లిహి కీత బ్రహ్మ రాత చుక్కొయె, మర్న బగ మత్తక అగన్ మనంత లిహి కీసి, ఫిక్స్ సాయ్వడు సాయ్వలె. ఇంగె ఆన్ సెలె, నా కాండి బెరె నాడిత దినమున్ సాయ్వల్ మంతొర్. అద్ గిరె మావ్ దె, మావ్ కోక్కంత బెరె. అకెతె వోనయ్ రోను తన్వ డరొటతగనె మావ్ దక్కొర్ బెరె పొరొ దొహ్చి మంత. అదును బస్కెడయ్. మర్న బగ మంత వోన్ మావ్ కోక్సి బెరె వేన సాయ్వల్ మంత. ఇంజెరె వోనొర్ బక్తనొర్ కాండి. సపర్ అక్వలిర్ తొర్ చచ్ల నాడ్నుర్. డరొటతగ బగ వోన్గ సంగ బెగ్గెతెకగ బగ వాయర్త తాన్ పాసి జవ్కన మిరటింజె. వోన్ బరొబర్ ఉకుస్తర్ అదె జాగత పొరొ మంత మా దక్కొర్. ఇంగె సెలె బతి టేమున్ బెందా వాంత బెందల్ సెలె కరలె కోహ్కంత కి సూడాంతొన్ కి నన్ గిర్ ఇంతొ. లిహి కీత బ్రహ్మ రాతన. అదిగె బగవంతనల్ ఆందు ఆర్డర్. బగవంతన ఆర్డర్ వాతెకె మాకున్ సాయ్వల్ చుక్కొ, బరొబర్ టేమున్ సొడియాయ్ లాగర్. అద్ లెక బతల్ కీతొ కరలె టేమున ఆ టేమ్ బెరె ఫిక్స్ వోర్ అదె జాగత గుత్తొ. ఇక్కె వీర్ బహరి సూడ్సె మన్నె పొరొడలద బహనొయొ. కుస్తతె రేంగ్సి వోన తలద బరొబర్ గాడె మాత టికిడగ. మాత కాండి సాతొ భక్తనొర్. అరె హీన్ బానాత. బందలోయ్ వాసి బెరె మాకొస్తె మా కాండి సాగలి ఇత్తెకె ఇద్ బెగ్టల్ అర్సి హీన్ ఆత. బతి అద్ మాల్దకొర్ సూడ. చహను సాయ్వల్ మాకున్ బరొబర్ దినమ్ మత్తెకె ఇద్ టేమున్ సాంతొర్ బెరె. ఇంజెరె బ్రహ్మరాతనగ బరొబర్ లిహ్కిసి మత్తెకె బరొబర్ సాంతెర్. ఇంకె బారి ఇత్తెకె నేండ్ మంతడ్ నాడి దాంతటు. వెలె జెల్ పిసాంతటు ఇన్వల్ నాక్ తె బతయ్ గ్యారంటి సెలె. ఇదుంది సిక్స ఇందన కి, ఇదుంది ఆపతి ఇందన కి, బతల్ ఇందన అర్తమ్ గిర్ ఆయొ. బగవంత బెరె సొత్తొవోన్ బెరె బయ్ చొకొడు, మత్తొవోనె బెరె బయ్ కస్టల్క్ అనుబవించన ఇంజెర్ ఇంతె కరల్ మందర్ కి. అగ పొరొ సొత్తెక్ ఉండె బాత సిక్సంగ్, పాప్ కీతంగ్ అక్కె నిహలగొయ్ ఉండె నయమె. ఇంకె జీవత్ మనెకెన్ సమ్ది సూడ్సి చొకొడు వైట్ సొన్వ. ఉండె అగ సొత్తె తె బాతల్ సిక్స, బద్దెనగ బద్ జాతి జన్వర్త జన్మ వాంతయ్ మావ. అద్ బోర్ సూడ్తడ్ మరట్. అదెన్ సాటి మనల్ వేరినె సమ్దొ చొకొడ్ మందన, చొకొడ్నె దాయన, చొకొడ్నె పిసన. యాయ వేర్ బోర్ తె వోర్ బోర్ తె బహొయ్ బతలొ, అవ్ సమ్దొ బవె కామ్ సియొ. కరల్ మాయ్నల్ ఆతొర్ దార్ కారి మత్తె జక్వల్ మత్తెకె బరొబర్ జకన. యెటి జక్వ సొంజికున్ వరొన్ ఆపతి కీవ. బోన గిర్ అచ్చొరె. తన్ గిర్ మర్మియడె మంతెర్, వోన గిర్ జిందగి, బోన గిర్ జిందగి. అచ్చొరె పిస్వల్, అచ్చొరె మన్వల్ బి. బోన బోర్ తల్క్సి తిన్వల్ మంత. నేండ్ లాగ్న పరాన్ సొత్తె తె బతాన్ సూడ్సెర్ మత్తె. బోరె కాపడ పర్తెర్ కి, ఆ టేమున్ బోరె కాపడర్ గిర్. నేండ్ పేన్ మంత రా నాక్ బతయ ఇన్వల్ ఆయొ. టైమున్ పేన్ గిర్ కామ్నె దాంత, టేమున్ యెవొ గిరె. సొడివల్ టేమున్ సొడివలె. అదెన్ సాటి లిహికిత బ్రహ్మరాత అసలె చుక్కొ. మావ సాయ్వల్ టేమ్ వాతె సాయ్వలె. నేండ్ బగ యొనల్ లిహికిసి మంతయ్ బోనె వొడ్కిసెల. అదెన్ సాటి సొకొట్న నేండ్ పెట్టి మేన్ గాటొ సీవెక్ సొనిర్ బతి సోబత గోస్టి వడక్తెక్ అచ్చొరె ఆయ. గాటొ సీవెక్ సొని, గోస్టి వడక్తెక్ అదె బయ్ డగుర్. పెట్టి మేన్ వడక్తెక్ అదె బయ్ చొకొట్ ఆనందమ్. సోంగ్ పిసి బతయ్ లాబమ్ సెలె. వరొను నేండ్ మావుర్ మాకె సోంగ్ మనంత, ఆ దుస్రు బోర్ సోంగ్ వాయు, బతి అద్ కామ్ సియొ దాదా. నేండ్ మనల్ వేరిన్ చొకొట్. బోన గిర్ అచ్చొరె పిస్వల్ ఇందన, అని చొకొడ్ మందన. నేండ్ వరొ గల్తి కీవల్ బెరె, వరొన్ బెరె సిక్స కీవల్. అద్ తప్పు కి? తొల్లె బెరె పాప్ కీతెకె, బాబొ పాప్ కీతెకె బెరె మరిన్ వాందు. ఇంకె బోన వోనె సిక్స తొహంత బగవంతల్. అదెన్ సాటి సమ్దిరె చొకొడ్ మందన ఇన్వల్. బచ్చొర్ సోబత పరాన్ నేండ్ యేతు కీతెకెన్ కలకల. బచ్చొర్ ఆత్మ యేరాంత. అచ్చొర్ సోబతె కై రొక్చెలె కాల్ రొక్చెలె రణముంది అనగ సొత్తొర్ బెరె ఇంజెర్ కేంజ్తెకె బచ్చొ కలకల ఆంత. సోబతొర్ కాండి వోన బతల్ సొన్వల్ మత్త. సమ్దొ సూడ్వల్, జగ్ దునియతె సమ్ది సూడ్వక్ మొదలె బగవంతల్ వోత. అస్కె నేండ్ బెరె మర్మి పొరొల్ ఆతెకెనె బేటి కార్వెత పేన్‌దగ యెవంతడ్. ఇంకె మర్మి పొరొల్ ఆయ్వెకె నడుమె బద్దొయ్ జాతి జన్వర్తగ జన్మ. ఇంకె బచ్చలె జీవరాస్ మంత, అద్ గిర్ ఉంది జీవ. బచ్చొర్ కలకల, అసల్ సాతొర్ ఇంజెర్ ఇత్తెకె అసలె నమ్ముర్. ఇంగె రాత్ ఆందు బతాంకి, బద్ టేమున్ సాంతటొ, బద్ టేమున్ మనంతటొ. ఇదుంది నేండ్ సెలె నాడి హెలె నన గిర్ సాయవచ్చు. ఉంది నావ లేంగె మనంత, బతి మూర్తి తె మనొ కి. దునియ వెలిసి గిర్ సూడనిర్ బతి ఇతల్ మూర్తి మల బగన్ పుట్టొ. నేండ్ బెయ్యె బావల్ ఇంతడ్, బెయ్యె బావల్ జన్మ సీతెర్. మాకున్ నొవ్ మైన నొవ్ గట్క పెట్టిత్ రొపొ పిర్సి. అదుంది చుడుర్ మనెకె సాతెకె అదుంది బహనొయ్ మరంగంతె, బతి డగుర్ ఆసి సాతెకె బచ్చొ కలకల, బచ్చొ రడనిర్, బచ్చొ యేతు కీనిర్. బచ్చొరొ ఆత్మ యేర్ ఆసి మనంత. అదు అసలె మరంగు. డగుర్ ఆసి సాతెకె కాండె ఆయి పేడె ఆయి అసలె మరంగుర్. బచ్చొ కలకల ఆంత. వడక్వల్, కవ్వల్, సోబతె మన్వల్, బచ్చొ సోబతొర్ కాండి, పుంగడ దాన కాండి, బచ్చొ కలకల ఆయన మంత. నీ బచ్చలె యేతు వాయన. నేండ్ బెరె నొవ్ మైన నొవ్ గట్క నెరుస్త కాండి. కైదల్ కై నిస్టె మాత తె బచ్చొ కలకల. నేండ్ దునియ వెలి కడ్ గిర్ తిరె అతల్ రూప్ దిసొ. నేండ్ బెయ్యె బావలిర్ ఇంకె మంతెర్ కి. బెయ్యె బావన దాతన ప్రేమ, బెయ్యె బావన దాతన మన్వల్, బెయ్యె బావన రూప్. దునియ వెలిసి సూడనుర్ తె బగన్ గిర్ పుట్టొ. అని వూర ప్రేమ గిరె, బగన్ మహ్కనుర్ తె గిరె, అద్ గిర్ పుట్టొ. అదెన్ సాటి మనల్ వేరి బెయ్యె బావనగ సేవ కియన, చొకొట్ ని చొకొట్ మందన.